Aneh-aneh ke, landa online, tupa landa online. Nami lain kabata masalah landa online. Au walise landa online? De sodi si ba dou secara online, de balas kai lain, lu'u aka messenger kau. Sato'i ra ka sodi ba nami co'i harga barang de. Inbox aja ya. De au bedana balas selalu mandede? Dahu bade dou, antara karingu dou, amba-amba ntiri. Ne'e teka londo, teka londo rero co'i de. Loa mu kabeda-beda kan dou, sama pembeli. Aina amba umum. Ne'e si amba kandede, de amba secara pribadi ka. Kirim pu status mu de via messenger, via WA ka. Ede ku ma caru. Oke, ra ka sodi si ba nami berapa sih harga? Inbox aja ya, sa'e. Nami, cuma nami da na'e nawa. Nahu wancu kangihu nawa jujur. Ku ne'e ro ma hari, cina e. Pala memang kenyataan ndede sih. Ncihi nggahi nahu de, inti ti sampe kancihi kana nggomi doho. Memang kenyataan ncihi. Amba online. Tiwara ma batu Kaka Tifa labo Ra iku Kaka Tifa. De ede dou ne fair-fair poda Kaka Tifa ra La Igar, Kaka Kamalia tu tiwara kau inbox. Nampesa ra wa'u ma hanu. Ti ja ku kabata sara'a ku. Tapi wara romo ma nggahi de. Inbox aja ya. Toho ra wara paket nami. Nami da wara paket ake. Sama lo asa kaluka.